Levu na veimataqali cakacaka ni liga ni noda vanua, ka duidui na kedra ivakavakayagataki. Na ibe e tali ena voivoi, na sova e tali ena wame, ka so tale e vakayagataki kina na vau kei na drau ni niu. E dua gona na mataqali kila ka ni cakacaka ni liga vaqo e kune ena koro o Nasegai, nodra koro na turaga na Tudrave, ena yanuyanu o Kadavu. O Timaleti Somadu, yabaki 82, e maroroya voli na kila ka ni vanua oqo. O yau, au qai vakaoti mai, sa tu na bekabeka. Au qai mai vulica ga na tali bekabeka i Nalavani. Vei kedratou na kena mata ma sa lako. Sa vo ga i le rua me dru kila tu na bekabeka, au qai mai vuli tale ko yau. Noqu sa mai caka na qasenivuli tale ga. E cova tiko mai ka. Ena itukutuku dewa imusutaki vei ira na qase ni vanua, era tukuna ni bekabeka e dau vakayagataki me itaba ni magiti vua na turaga na Tudrave. Dau taberi tale ga kina na kedra na lewe ni nona mataivalu. E iyau ni vanua, ka kena ivakadinadina ni o ira kece na marama vakawati yani, e dau totolo sara na nodra kila na tali bekabeka. Ia, vei ira na marama ni Nasegai era vakawati tani, era na lai lecava na kena italitali. Me sa kora e dua na bekabeka. Me da talia tiko me rairai vinaka, da kila tiko ni sa vinaka na bekabeka. Ni sa cala ga, a vei sa cala sara ga. Sa na sere tale, me le tiko vou tale. Na bekabeka e tiko na tinana, na ketena, dakuna, na kena sawe, na kena mata, a tiko tale ga na tutu ni bekabeka kei na kena gaunisala. Na tinana, oqo na drau ni niu e tali kina na bekabeka. E vunitaki matua e rukuna e va na isei ni drau ni niu. A caga tolu, ka ra tali vata vakamaqosa, me cocoko ka sega ni laqa kina na mata ni bekabeka. Na gaunisala oqo na kena tuvai vakaiyatu na talitali, ena kilai vakavinaka na gaunisala ena gauna e tali kina na duidui mata ni talitali. Na sawe ni bekabeka, e isei ni drau ni niu me kena iukuuku, e toka ena bati ni bekabeka. Na daku ni bekabeka, na vanua e taberi ni kau na itabe. Na kete ni bekabeka, na vanua e tawa kina na magiti. Na mata ni bekabeka, ni taberi na bekabeka ena vakanamata na mata vua na vulagi se vua na turaga. E vakayacani tale ga na veimataqali mata ni talitali e kune ena bekabeka. A nabati. Cere vayale. Na cere levu. Me qai lai vaviwa. Ni oti ga na vaviwa. Ni oti na vaviwa. Kora ga na vaviwa sa vadrodro. Vadrodro ga sa tibi sara. Kora ga na tibi tobe sara. Me sa qai dua na bekabeka. A nabati. Oqo e sema vata na tinana kei na va na isei ni drau ni niu. Ni sa biu vata toka, ena ono taucoko na isei ni sasa. E tolu na isei ni sasa ena tali e ketena, ka tolu tale e dakuna. Na ikarua ni mata ni talitali, e yacana na cere vayale, ka taravi nabati. Na vakarau ni tali oqo ena kalawaci e tolu na mata ni sasa. Cere vayale e vakaibalebaletaki na veiwekani ni vanua o Yale kei Nasegai, ni rau veitauvutaki. Ena gauna ni talitali, me kua sara ni dua na kai Yale me tiko ni na vakasesei na talitali, ka na sega ni tini rawa na bekabeka. Na cere levu e tarava, na iwalewale ni tali oqo ena kalawaci e va na mata ni sasa, ka va na kena sala. Mai na tali ni nabati, ina cere vayale, ina cere levu, na tutu ni bekabeka e vesu toka ga ena drau ni niu. Na kena ivakarau, me tali oti na cere levu, ena qai tekivu tibi na yasana e rua. Na vadrodro e kalawaci kina e va na mata ni sasa, ia e duidui vakalailai mai na cere levu. Na vaviwa e dau vakayagataki vakalevu na ilalakai ena veiyasai Viti, e tali me kalawaci kina e rua na sasa. Ni oti ga na vaviwa, sa na tali na tobe. Sa tini tale ga e kea na talitali. Na sei laivi na drau ni niu, na vakavo ga e va e tubu toka e loma, tali me mata ni bekabeka. Ena gauna oqo era se vakayagataka tiko ga me itabe ni magiti.